Комиын медшӧр лызя ин дась 80% вылӧ. Раиса Сметанина нима республикаса комплекс заводитіс уджавны сутки чӧж. Медводдза искусственнӧй лым вылӧ воисны став Россия пасьталаысь матӧ 500 спортсмен. Менам уджъёрт висьталас водзӧ. Регыд нин позяс петны лыжня вылӧ. Искусственнӧй лым кузя исласьны кокньыджык. Сӧмын сезон восьтігӧн колӧ унатор кутны тӧд вылын. Каткаыс колӧ мыля, мед спортсменъясыс, во-первых, привыкнитісны лыж вылас, техника подберитісны и бура выступайтны кутчисны соревнованиеяс вылын. Неважӧн миян землякъяс ветлісны Мурманскӧй областьӧ, вайисны уна медаль. Медшӧр вермысьӧн лоис Ольга Царёва. Гонки в Кировске для меня сложились достаточно хорошо. Кировскын исласи бура, сезон пансигӧн козина места сетӧ эскӧм, мый ставыс лоас бур локтан сезонын. Странаысь уна лыжник локтӧны исласьны медводз Комиӧ, на пӧвстын олимпийскӧй чемпион Сергей Устюгов. Сӧмын эмӧсь и найӧ, кодъяс миян регионын медводдзаысь, шуам, Самара областьысь спортсменъяс. Республика встретила отлично. Республика бура вочааліс, трассаяс лӧсьӧдӧмаӧсь, позьӧ пыр сувтны бур лызьяс вылӧ. Трассаяс лӧсьӧдӧм могысь Раиса Сметанина нима лыжнӧй комплексын ёна зілисны. Уджалісны вит лымъя пушка да 24 ружьяӧн. Техника оз ланьтлы весиг войын. Тавося поводдя вывтіасьӧ на. Первый раз выходили в начале ноября, но там погода... Медводдзаысь петавлім ноябрь пансигӧн, сӧмын поводдя вӧсна нинӧм эз артмы. Ӧні бара видлам. Колӧ, мед поводдя вӧлі пыр 5 градус кӧдзыд да этшаджык. Талун лымйӧн вевттьӧны стартӧвӧй эрд. Медводз лымсӧ чукӧртӧны, лэдзӧны васӧ, а та бӧрын сӧмын коялӧны. Медводдза ордйысьӧмъяс пансясны локтан шойччан лунӧ нин. Кадыс коли этша, сӧмын уджалысьяс пасйӧны: ставсӧ удитам, а спортсменъяс нимкодясьӧны. Искусственный снег всегда был быстрым. Искусственнӧй лым век содтӧ ӧд, сійӧ бур, исласьны нимкодь, медшӧрыс колӧ сюсьӧн лоны. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.